Tini khe current kroi ni para wo. There is no power in the village. Nouhsing yo pho mnaohkhlouh khaoh se tong ou. It's totally dark inside the room. Mungbati se ma saolai khaoh ha. We needed to light the candle. Mungbati se use ma khe khaoh ha, kara nai ni baoh ye. We had to use a candle for light. Chung kching chung nuhlai yag nai se mnaohkhlouh khaoh thang mi. It's too dark to see each other. Dark hingmo khe mnaohkhlouhmo. Each other hingmo khe chung kching chung. Chung keha bai keha se nuhlai si ya. We cannot see one another. Sarui ni mai chálaimo pho bo mungbati hor bai se ma chálai si ou. We had dinner by candlelight. Aini phone charge kroi kha. My phone ran out of charge. Nrao ni thing pho de akhe ongpai tong? Did the same thing happen to you? Miya hor le dai di ma thu ha. We had to sleep early last night. Current kroi khe tongmai ya chung le. We can't live without electricity. Keha pho current snamnai se kroi khou. No one has repaired the power line yet.